Lao ansa mamu amania. Kangampu, nane paca nggahi na. Ringa mama. Ha? Ringa mama ma nakada jana ku de ana meci ku re. Raka iha ke mbali ku. Alam mama kembali rai mereau. Rongko. Mata tina kita kalau mata ringu di hai mereau. Ni meci puncau na. Au. Ha? Tau, tau. Ma boe ra, ma boe ra sira ita pero. Dore, ina mata, ama mata ka, ima, kan angka putus ka mata di ama. Aya bake. Nggahi aya la bake. Wati loa ku batasi au de ana. Lao ansa mamu amania mata ka. Alae ra ansa lo sosi kali au di. Iyo, ansa lo. Tau, tau. Nane. Biar aku anak ini, biar aku cerita. Lo,